Jisu Khrista zalü no, neko metü külü süyo ve. U tü küve hice hi zü sü, tha kezani sa keba coleo ta lizo, ngo kümüzhe. Jihova no pü kekhrü ngo kümüzhe püsü u mütso küsü hihi, uko tha uco süsa küdo pü lü müsü rülü sü sa ba. Ephesako chapter 2 verse 8 lü tsü, po kütsü, neko no kümülü na no ngo kümüzhe lü no küla kütsü zo. Ne mhatho küve na mo. Veli, u kümünupü kekhrü ngo kümüzhe na küla kütsü zo be, sizi no uce po süte. Tha, ngo kümüzhe hi püsü, u mütso küsü hihi, di di u na ve tüshi. Di di Jihova hi uko khrü tüshi. Mu Jihova thüma khrü kütana pünu Jisu Khrista kütsüsü Jihova nu Jisu pono u metüko püsü pülü thi sü rotho thi küsü ngo kümüzhe. Küzho tho khapüsü u tsü küsü na uko metüko pü küla küta. Mha hihi, u ma thimo, veli müchü no, pü kümüzhe, ngo kümüzhe lü no khapüsü u tsü küsü supreme sacrifice. Rotho küzho tho thipüsü u tsü küba na uko küla te. Adam küphoma na no küsa vota, küka vota. Veli Jisu mhatho küzho hio na no, pü kekhrü ngo kümüzhe hihi na no, thüma po kürhü ngo te. Süna ngo kümüzhe hi no u ngo sü kütsü mi mo ve, veli u ma thimo no müchü khapüsü u kütsü pü te ve. U küve küku lü no kra kütsü pü müta. Mhanu hihi khri to mo lizo, küla ki süsü künemi, kükumi, küsemi, küvemi lübi süta to. Veli ngo kümüzhe hi no u ma thimo tsü sü, u ta bimi pü zo shi. U ma thimo no müchü no ngo ve küta. Di di rükute shi he. Süna hice Germany mi pü, theologian mi pü, kümüle thomi pü no po kütsü, Dietrich Bonhoeffer. Pü no cheap grace pü ba. Mu costly grace pü ba. Veli Jisu u na no rotho thi sü no, ngo kümüzhe lü no u küla küta hi costly grace ve. Süzi sü po. Mu süsü kütho tüzo. U na mhametü thi tsüntso püsü sü küve. Thüma cecüi, rüpü cecüi, u mhalü cecüi, mhametü tsüntso kütsü, u külhü thi kütsü, küchü küle thi kütsü, u nü pha küho. Süsü, cenyelü mhaselü, sürholü, külü kümüdolü, mhametü hihi, küsü tsüntso püsü tsü küba, kekhrü mo kümüzhe küzho, hi pho pha küho. Sü khapüsü Khrista kümülümiko metüko müchü no ngo ve küta hihi, di di Niepoo ne müza shi. Mu hihi metü na te, küvemi na, küsemi na, kükumi na, u tabimi na, metü, Jihova kekhrü ngo kümüzhe hi kütü no ngo ve kütsü, uko süsü se. Süna, Celeko 136 po kütsü, Jihova rüdeta che kümo kekhrü ngo kümüzhe u tü metülü hihi ba sü zo to. Sizi no Celeko 136 tsü tho phi müzü. Tha zi u khrü vo, zi u khrü ba zo, mu tha sai pü kekhrü ngo kümüzhe zho lesü, rüdeta chemo no, kürüküri tüme tülü, u pe zo vo u küla zo küto, süce sü ngo ba. Süna, Jihova kekhrü ngo kümüzhe, di di zo shi, sizi kütsü, mha küsemi pü. Lizo kezhomi pü no Niagara Fall küvo pü, jü krüsü ba no, ngo no pü po kütsü. Jü hi krüla kata thimo no, u tümütülü jü no krüsü zo no, küvo pü, zü kümüde no po küba. Pü kekhrü kümüzhe hi, u tümütülü, u na tsüntso kütsü. Jü krüba shi krüla ta mo, eno, krüsü küba bi. Ngo kümüzhe no hebi no krüsü ba zo kütsü ta, Niepoo ne müza le. Süzi sü po küba kütho tü zo. Pü kekhrü ngo kümüzhe sü u küla di ta mo ve. Mu Romiko chapter 6 verse 1 lü tsü, ngo kümüzhe no u küla di kütsü na. Süna no, u no küphoma lü ba sü to me, sütu si ta ndi. Apostle Paul no site. Va pü, uko zülü pü küta tsü. Jisu u na sa küsü. Süzi no, pü rhüla sü küta mülü küta na. U zülü pü küta tsü. Kühü küwüo, küphoma zhorüle kühüo, sa khrüve. Veli Jisu, ana sasa rhüla sü küta, i melüve, thi kütsü lü no, uko zülü pü küta sa ve. Zhorüle küwüo lü, küphoma kühü zhorüle o lü, hüsa ta sütu kütsü, uko süsü se ta mo shü ba. Mu küphoma hi, pü affect zhori kütsü, uko süsü sela mo shü ba. Küphoma nano, Jisu pono, püza mükri no, u küphoma rha mo shü küta. Uko süsü se. Süsü David küphoma hi, ride shi he. Uko süsü lüsü mo shü ba. David no Bathsheba zü no mha küsü thi küta na, mha kürüzü küsü küta no, vo Uriah thüri lü kütsü küsü ce popo. Front line lü khasü no popo sate. Süsü David küphoma nano pü kütsü püsü thüri front line lü süve. David no uno ngui. Veli süsü ala utü husa khrasao sa salate. Küphoma no u consequences pü affect ba phi kütsü süsü ngo la ba. Mha hihi lü küsüce, küphoma hi thi kütsü hi kari he. Mu high cost of committing sin, süzi kükromi zülü po küba. Expensive thori te. U mari zote. Uko süsü lü küsüce si sü ngo ba. Süna Apostle Paul po kütsü, u hi mha pü mo ve, veli Khrista zana, u tha hi kütso hi, hizi küba lü bizo, sizi küba bi, u kui, süce sü lü no, Niepoo na li khuzo, mo lizo u küsü küthi küphoma kühü pü hi. Hizi no, u kümünü pünü kra küto sü thi shü küzümi mo ve. Uko süsü lü no, Apostle Paul zü amen thi ta mo shü ba. Veli ngo kümüzhe hihi no u thi mürhü süteyo. U thi müne süteyo. U thi müku süteyo. Mu u thi küthepü süteyo. U küla süte. Mu u küla süta. Mu u kümüri khapü u tsüve. Süna u thi müdipü a Niepoo süzi rünu ki künha. Pütho no, Job sü u tsü no, pü phra keta, pü mülü keta, po no u nü pha keho thi bata kütsü, uko süsü se ba. Süna India mi, kümülümi pü, Sadhu Sundar Singh, pü Jisu se kümoce, khu pü no cesü küso lü rüphra rüyu küta bi zo, veli Jisu se küta nha, khu pü no zü küzo lü u müdo thi no rü küta bi zo te. Süzi sü po küba süsü kütho zo. Zü kümüde ve zo. Veli Jihova kükhrü ngo kümüzhe ngo küta hihi no, mhalü müsü mama. Pü kükhrü ngo kümüzhe cho süko sü lü püsü unü mama, kumümütü mama, süzi sü mama süta kütsü uko süsü se ba. Mu hice uko lü küve kro püta li zo. Ngo kümüzhe hihi thono u hu pü ba kütsü, u zhu pü ba kütsü, hihi Jihova kükhrü na ve. Mu pü kükhrü lü ba kütace, pü nune küta na, pü thono u khrü kütsü na, u mütha kütsü tüne de yo. Püno u ngo mü kütsü na mo, veli u phi kümüzhe na, u mütha kütsü upo ve küta na no si küta tüpü ne. Mu pü kükhrü khapüsü u tsü küta hi zü sü, u kümüri küzho, hi sai vo ne po zü, tühü küsho the, de sala küve kümüri süsü, u müzü ce bate. Mu süna, ngo kümüzhe khapüsü u tsü küva hi zü no, u nano mo küsü metü, cezo cecoi sü mo küsü, rüpü mhase sü mo küsü metü, küsü püsü pü nune kümülümiko tsü küba, uko süsü seyo. U kümüri ditai, Khrista yolo kümüri neta no, u nü hüta küta, zi künü pü zo poti ta küta seyo. Thakapü, John Newton, püno u cikro küvelü hüsü mo. Veli thüma lhe thi kütsü kütümi, jupüsü kükromi cesü, thi küsümi, püsü künemi cesü no, külhe thi kütsü, si kütsü kro pü thi po. Upo sa müzü ta. Eno süzi sü pü po, upo mhatho sü müce no, thüma lhe thi kütsü, mizü thi kütami, jupüsü mi cesü no mi po khri sizi sü hüvo. Pü nha pü, jü küzho lü ta kütsü ce, ta khra kürü pü vo no, pü no rülü ta tsü, pü külhü püsü jü küzho lü sü va. Jü rüphü rüthori küta na no, pü jü khro lü ta. Veli u ngo zü kütsü pülü, a la jü rüphü kükre püsü no, a la pühü püsü rülü sü sala kha. Püi i tha sate, sizi sü lüta, a Niepoo, sizi sü püi Niepoo za tsü kücho thi a küla süte, thiye no kücho thi küsü lü, Niepoo tho ti ti ce, sizi sü takhra kürü püsü no a la püzü vo. Zü rülü sü kütsü kütso thi, ma u ngo pü hihi miracle te. Pü süsü zhopo thi ta. I a kümüri die no, i u kümüne püsü kümücu taru. Veli tha, i a küla küsü hihi sete. Ngo kümüzhe hi di thedü zho shi. Amazing Grace, süsü pü no tsale zo küsü uko süsü se ba. Tha küphomami püi sizi sü rüde kütsü ngo kümüzhe cho se no zho pü thi küta. Thüma, hibi kütsü u dolü küpü ba mütse. Tha uko Jisu u küla yo. Jisu za tsü no Jisu phu küsü ce, Jisu eno u kümüri khapü tsü. U thi küsü rhosü, küla ki khapü tsü. U na mo küsü metü küsü püsü u tsü küsü. Sü se no, u kümüne püchü no, pütsü zi no, püzho po thi sa ku zü tho. Uko süsü se ba. Veli tha hice hi, ngo kümüzhe na no u küla küta, kükru kümüzhe u küla küdi sü püsü uko metüko chü küba tü hili. U dolü humien hi se pü no u nü ba lizo, se kümomi ce po se no Jisu küla yo. Azü o, zanu o, n pü müshio me, Jisu ce vote. Pü kürülü khapü tsüto, küla ki khapü tsüto, u kücho va bato, thüjo dolüni khapü sü u tsü bato, ti kütsü, u tsü khümeri no, u lü cho u zü mhathi ni sa no, u ti thede pü hi, pü no u khü küba sü, uko hice hi, u kümüne pü küve po sü no, thüma sümi po rüde la ta küto, Hindu mi ye, Muslim mi ye, nani kükre lü küta küpo zo shi, tha thini tüpülü hi, u kükhrümi kro pü ta ve, u zanumi kro pü ta ve, veli u tühilü hi, ngo kümüzhe jü hi püsü po sü no thüma pono, ngo kümüzhe hihi experience ki, süsü upo thimo sü kütsü, uko mhahu po sa sü mo sü kütsü balü tho. Veli, thüma kro pü, u dolü zo shimi pü künai. Püno, ngo kümüzhe kha püsü tsüsü ole, ti kütsü se mo no, pü phra mo, pü mülü mo no balü zo, u dolü. Se kütsü mi po münü ta kümülü no, Jisu Khrista i püsü küla kümüne po thino, püsü kükhe thoi. Eno, pü pono cho pü sü u tsü küsü thüma kühü pü hümo shi kütsü ba zo. Thecü pü George Wilson, mi küdo khrimi pü. Süsüna pü pono tütsü celü vota. Veli, thümako pü zho pürüle peno thüma hi pü hi ve kütsü pü. Eli pü nha pü pülü kerdana hi site vele phi müzhe lü no, küzho va pü tsüte se thiye no, America mi president ce lesi tho küngu ki si süta. U thüma hi thüde pü hi u sa thaba mo lizo, phi kümüzhe, ngo kümüzhe pü le no, i pardon khasü va tuve, küzho va pü tsü va tuve thiye no. Peno va küva lesi o thosü va. Popo phrata küve lesi sü thosü. Veli pü pü müka küsüce, i a küjo rü pü hi thüde thi ba no, lesi ne hi pü hi nano i phrata ve me, i mülü mo, sicite. Pü po phrata ve tüzo, veli mülü mo küta na, peno, küjo thi küva sü, thüzho lü no, pü va mo süta va. Di di, thüma hi pü hi kashi. Ngo kümüzhe lü no, phi kümüzhe lü no, mi küdo khrimi pü thi ta kütsü sü, pü va to ba kütsü tüpülü. Pü küjo va va ve, sici kütsü sü accept thi mata mülü mata no, rheta ve shi, pü mülü mo küta na, pü müjo va va kütsü bi. U dolü, Jisu küla kio, süsü, rüka püsü khrie no, mha pülü no, vo küle ki si kütsü pü thi mo no, Jisu süsü mülü ki, Jisu accept thi ki, sülüsü no rheta ve shi, mülü mo küta na kühora no kata ve kütsü, u dolü thüma si kütsü kro pü bata ve ba. Si kütsü na, uko hice hi, münü ta kümülü no, i Jisu sü mürhü la küsü sü mülüte, Jisu sü ana no sasüte, di di a khrü shi, di di popo kümüzhe shi, Niepoo ne müza ve, a Niepoo, i thavo sü no a khi püsü, nune pü thi ta tsüse. A küjo küva pü tsüte. No ana rotho thi küsü i mülüte, Niepoo ne müza ho. Thiye no, pü phü no, pü zü kükhe thoki, tüpü thi mo shü ba we. Second World War tüce, British mi, theri zho va rhü küva mi, nye submarine künata, veli, ngo kümüzhe tüpü khasü, tso. Tekhri hice hi, March 3, zho submarine hi nha hi, neko theri lü, thüzho müci mata no, deserter. Theri zho müci mo no ta kütako, mi, nye submarine künako, müjo va ve. Veli, neko müzi pushi. Thiye no, lesi thopü no, vo lizo. Sücesü ngokümüzhe tüpü ba no, neko neke tito, vo tese. Süzi no tüpü cesü. Veli submarine küna dolü, mi 1800 lü bi vo tüzo, küso küsü, vo mo küta na u tü tsote. Thüzho lü no püko müjo ve. Tha küla ki, mütüna bazo, ngokümüzhe, küla ki müchü khapü kütsüsü, uko mütüko na tsün tso ba zo ve. Utho, utüce, Jisu phu, Jisu cü, Jisu mülü mo küta na, küla ve shi, thüjo ngo ve shi, utho müla küva sü, münu kütsü tü voi ta ve. Süna, uko hi, münu küta mao thi ta moli, utüce, Jisu phu vo no Jisu zü kükhetho ki, süsü thi mo sü zo ve. Hice, u dolü, thüma kropü Jisu se tü ta, eli kükremi na, u lünyi no, küla sü küto, u lünyi di to küta kropü ba mhale zo. Hice, thüma nu ta kümülü, mi pürü pü shi küla sü küto. Zü küveo hi, u zümi ta ve, zanumi ta, pü ta ve, kümüchülü ta ta ve, veli mobile zo shi pürü thieno, telephone zo shi pürü thieno, Jihova, u khrü ngomüzhe küba jükü münu posü no, thüma rüpü küla sü küto, thüma pü thi mo sü ba ve. Thazü, tütse 1985 tse, Colombia lü volcano cezü pü vo kütsü tüpülü, cezü thi küde phi ba. Zü küzhoko mütüko zo shi, zü küde ba. Süzi no, Sanchez thi kütsü rülimi ne pü tse 13. Pipo, cezü küsolo ba mo no, zü popo pu, zü pü no ba ta. Zho sü sülüsü, zükhro pü ba no, upho kütü pü no zü pi ba, veli ta pra shita. Mi pü, kükre pü, seli ngo küsü semo, veli photographer mi pü no, rüvo mharhü he vo no, pü mharhü sü rhe. Süzi no, kütsü püsü sori kari cesü no, thüma küla küto ma kütsü süte. Rülimi ne pü, zü mehü khrie to bate hu, thi zü po sü. Veli vo küla mo küta na, Sanchez tse 13 nu pü po sata. Mu süna, sori kari shi, u mesü thi ma küta na no, public no, thümako no, sori kari kütse pü kümüre thita. Tha süsü bizo. Thüma u chü müce, sata küto küpü ba, mu süko sü rüpü u maru ri. Hiko mütü, Jisu mülü mo sü, Jisu sasa mo sü, veli po mo küta na, sa to te, ka to te. Tha, uko zü küve upo kütsü, ngokümüzhe sü, tsü hi, uko mütüko na, dodi pü khü ba ho. No Jisu za tsü di, Jisu phu di, Jisu mülü de. Süsü po sa sü mo küsü uko ce ba de he. U tü küve hi zü sü. Po küzü, thi küzü, ta küzü, cho küzü. U zho mesü cho thi sü de. Tha u dolü mi pü künai Jisu se tü mo no, mülü mo no ba lizo, uko münu ta kümülü Jisu mülü ta de. U tü küve ri ba no, u tü küve ce to, sodonu nha to. Thi süzi ba sü rimüdi ta ve mo. Jisu u khrü ngomüzhe u tü küve khrüpüsü u tsü küba tü hulü hi, mütü po Jisu mülü phra no, Jisu yolo no, künü küla ki ngo tso küzü thüma thi tso de. Kücho pü thi to. Niepu Jihova u tü küve pü khapü sa tsü se no. Hako po sürho ba sü. Küzi no, nzü cho pü cho künai küza küta mütü künan müza kütsü po yo ve. Ha dolü hi, theni müza küba u pü müshü küba ko mütüko lü tho mülü sü, thülü keri khapüsü mütüko tsüte. Süli zo Niepu Jihova, humi nse ta no, nmülü ta no, ngokümüzhe süsü experience ta no, unü ba kütsü ko thi kümüku sü no, nzi küve, zo po thi sa sü küve, no nzo mükre pü tsü ta te. Süli zo u dolü, mi pü küna shi, Jisu se tü mo no, mülü mo no, külü do kütsü ba mha li zo, münu ta kümülü ko po zo shi, Jisu se mülü no mphra no, n yolo no, kürhü künü küla ki ngo tso pü no, nzi küde thi küve thi tso küta na, mülü küsü thazo rüpü sü, ha dolü sü sa zo te, rüpü ba no, mi pü pü kütsü lü hi sü ta te, Jisu za hi cho ve. Amen.